पड़हा ओन किसिम गही नम्है खाली नामे भर बछरकी रई। पड़हा ती एन्देर हूँ मल मना लगी। नीम एरा लगदर एन्देर मना लगी। इन्द्री मंजा होले पद्दा पंच एकदन ग्राम सभा जो पेसा कानून टेंदर बआ लगी, आद चइल केरा। पद्दा नू हूँ बइसकी मल मना लगी। थाना चइल केरा, कचहरी चइल केरा, कोर्ट कचहरी चइल केरा। कहाँ मना लगी, खो मना लगी। पड़हा के मुताबिक जे पद्दा पंच मनी, पद्दा पंच एका उल्ला बढ़िया रहचा भइरो, अउला पद्दा सलसंत रहचा। अइय्या जोल्हास हूँ रअदस पद्दा नू, बमनास हूँ रअदस, तिल्लियास हूँ रअदस, कुमरास हूँ रअदस, बअना के मतलब होरमर रअनर अउर इन्द्री मना लगिया तो अखड़ा नू ओक्का लगियर। अखड़ा संस्कृति इकला ती मुंजुरा अउला ती नाम मुंजुरना दर रअदत। नाम बछरना अज्जु नाम नलख मल नना लगी रअदत। अदिन चिंता फिकिर नाम ओन्टा हूँ मल नना लगदत, एंगा एन्ने लगी। एन्देरगे का इन्द्री मंजा तो अखड़ा नू ओक्का लगियर, असन फरियाद नना लगियर, बआ लगियर कि मइय्याँ धर्मेस किइय्या एम पंचम, एम्हा बई ती एम जे बओम, आद सच सच बओम। भाई भाई नू मल पटा लगिया कोई बात मल्ला, भाई असन उक्कड़न होरमर, जइच कत्था नू बआ लगियर, अदिन होरमर मेना लगियर, मल मेना लगियर। आ कत्था फिर चइल कालिया पड़हा, निजम पड़हा बअदत, राजास गुसन कालिया, राजास ती दीवानी गुसन कालिया, कोटवारिस डहुड़ा कुल कालिया, अउर बइसकी ननर की सामाजिक बहिष्कार नना चाहिए, सामाजिक बाइकाट। हुका पानी बंद, अबरी रहचा पड़हा। लेकिन एका उल्ला पड़हा पंच, पड़हा ई जे ग्राम पंचायत चालू मंजा, चुनाव चालू मंजा, अउलन ती नम्है पड़हा इसरनुम चइल केरा। इन्ना नाम पढ़ा लिखा लगदत, अउर इन्ना नाम मल गुना लगदत, तो भइरो एकदम मल बछरो, ने हूँ बछाबआ पोल्लो। इन्ना नमगे तंगआ नू एरना गही चाड़ रई, तंगआ एड़पा नू एरना गही चाड़ रई, ख़द्द ख़र्रा नू एरना गही चाड़ रई। एन सन्नी कन कत्था बओन, इन्ना नाम कुँड़ुख़ा दिगदत, कुँड़ुख़ कत्थन एन्देर कम बलदर हरो। निंग्है ख़द्द ख़र्रा कुँड़ुख़ मल कस नखरा ननर, तले बअदर की कुँड़ुख़न बछाबअना रई, संस्कृतिन बछाबअना रई, एंगन तेंगे एकासे बछरो, बछरो मल बछरो। कत्थन कस नखरा हरो। हिन्दी हूँ अख़ता, अंग्रेजी हूँ अख़ता, सादरी हूँ अख़ता, अउर अना मना किसिम की भाखन हूँ अख़ता। लेकिन निंग्है अयंग कत्था, एदन मातृभाषा बअनर इदिन नीन एन अम्बोर। अंतले बओ के कुँड़ुख़न बछरना ची, नीकिम नमन बछाबआ ओंगो। अगर एका उल्ला भाखा नम्है केच्चा, अउला नम्है नेग जो संस्कृति कल्चर बअदत आद मुंजुरा। ने हूँ पोल्लो बछाबआ नमन। इन्ना नाम एरा, एन्देर मना लगी, एकासे नाम बिड़ारआ लगदत अदिन, आद का मंजा दिम, इन्ना नाम ख़द्दन बेंजा लगदत, बरात बरआ लगी, बरात बरआ लगी, उल्ला हूँ केरा, माख़ा हूँ केरा, दुयो संडरा केरा। बरात होअर की बरआ चुमावन ओक्ताचका चिचका, मड़वा नू सट्ठी जुट्ठा सखरी मंजा केरा अउर मय्यन बिदा नंजका चिचका। माख़ा बरी बिदा नंजका चिचका। इसन एंगा तो बग्गे उमर दराज गा आलर इसन रअदर हन, तनी गौर ननके, नम्है बेंजा मना लिया, चंदो एदचा कि 3 दिन, 5 दिन, 7 दिन, 9 दिन, 11 दिन, 13 दिन। इन्ने एन्देर मंजा हरो, नाम कादत आद ठाकुर प्रसाद एरा, लगन रई का मल्ला, अधा तरा दिन हिंदू वालन तनी कुने एरदय, अत्रा हूँ मलके, इत्रा हूँ मलके, एका जुड़ा दे हरो। एन्देर मना लगी। असन चंदोन एर की नम्है बेंजा मना लिया, नाम बेटिन बिदा नना लगदत, फिर चीखिया ख़ोख़ा, ना उल्ला हूँ केरा, माख़ा हूँ केरा, अउर नम्है मय्यन नाम बिदा नंजका चिचका, एन्देर नना लगदत हमारो कुँड़ुख़त। इन्ने मेरा, इन्ना नम्है जातरा अम्बरआ लगी, सेंदरा अम्बरआ लगी, कत्था गा अम्बरआ लगी, नाम एवंदा हदर, होरमर बअनर, नम्है लूरगरियर बअनर, कि कुँड़ुख़र की इतिहास, आर की खीरी डंडी नू रई, अउर खीरी नू रई। इन्ना नम्है जोंख़र पेल्लर नाम एवंदा पुरखर की चलबाचका डंडिन अख़दर, एवंदा डंडिन अख़दर। इन्ना अक्कुन बेंजा मना लगी, जे लोग गुसन बेंजा केरका रहचकन एन। असन बेंजा गही नेगचार मना लगी, तो बेंजा डंडी पाड़ना चाही मला। असन भोटांग डंडी पाड़ालनर मुरुख से, एन बाचकन काला हरो, एरा हरो, एरा बाचा बाचा। मतलब नीम नीम काला एन बाचकन, एंगन पछताना रई का? एन पाही बरचकन उर्बन एकदम जे काल रखे बनाना नू। नीम मल बाचर मुरुख, एकदम भोटांग बेचा लगे रअनर। तो नम्है जे परंपरा रई, आद एकदम मेनर की सिखरना गे रई, मौखिक परंपरा एकदम बअनर। डंडी पाड़ा मल लगनर, नमा अयंग बगर पच्चो पचगी, नाना नानी, दादा दादी गुट्ठी रअनर आर केरर, और असन एवंदा जोर से डीजे खरखा लगी, कि मंडी ओंडर मल ओंडर तिरियर केरर। तो पाड़ा मल लगी, काय पीढ़ी गुट्ठी मल पाड़ो, तो नम्है ख़द्द ख़र्रा, चेर चुके बेंजा डंडी अख़ोर, एकदम बल्लोर। अदि ख़ोख़ा अक्कुन ई ख़ेख़ेल नू जदुरा डंडी पाड़ा लगी। अदि रीत रई। नाम और नम्है ख़द्दर, नाम ही बल्लोत तो ख़द्दर अख़ोर, जेट्ठे ठुड्डा जदुरा डंडी हूँ बल्लोर। अक्कुन फग्गु खोसरका ख़ोख़ा लुड्डो सेंदरा कानर, जरजरी सेंदरा कानर। अइय्या एकासे मनी, चंडी पूजा एकासे मनी, चंडी ने एकासे नेगचार नन्नर अद ने खाई के, एन्दरा हता पता हइये मल्ला। उर्मी का भैरो बेड़ा रआ लगी। एन्दरा हूँ मल बछरआ लगी। और एरा नम्है अक्कुन फग्गु खंडरका ख़ोख़ा ख़द्दी पूजा मनो, ख़द्दी नेगचार मनो। नम्है पुरखर पढ़चका लिखचका मल रहचर लेकिन एवंदा विद्वान और एवंदा लूरगरिया रहचर एरा दिम। ए गुट्ठी ख़ेख़ेल बेंजा मल मनालिया, आ गुट्ठी पुना खानपान, पूंपन मल मोख़ा ननालियर। ई ख़ेख़ेलन एवंदा इज्जत नंजर। ए गुट्ठी ख़ेख़ेल और बीड़ी गही बेंजा मल मनो, आ गुट्ठी अदिन मल इस्तेमाल नन्ना। अदिन ने सिखाबाचकी रहचा आरिन? और इन्ना नाम माना मल लगदत, अदिन एकदम माना मल लगदत अदिन। सोतरा ओन्टा, ओन्टा बकरी शब्द रई, सोतरा। अख़ना का बलना ती का पद्दा नंतर अगर ओन्डर मोक्खर चिच्चर होले, आर बाद एका सोतरा मंजर, और ए गुट्ठी पूजा मल मनी, आ गुट्ठी अगर एम्बस चाहे एंगदस नीकिम बरचर तो अल्ला बेसे मंडी खोला की चिआलियर। मने ख़ेख़ेलन एवंदा इज्जत और सम्मान नम्है पुरखर नंजकर रहचर। और इन्ना नाम सोतरान हूँ बल्लालदत, सेंदरान हूँ बल्लालदत, तो भैरो एकासे बछरो। ओन्टा पद्दा मनी हुसन, नगड़ी गुसन कुल्ली, असन डंडी हूँ पाड़आ लनर। अ, कुल्ली नम्बा काला भैया, कुल्ली नएगा सोखेरा मांजस। अना बनार कुल्ली नम्बा काला भैया, कुल्ली नएगा सोखेरा मांजस। पैरी बैरी नम्बा काला भैया, हाँ कुल्ली नएगा सोखेरा मांजस। बअना गही चड्डे ईद रई का अख़ना का बलना ती नैगस ओन्डस मोक्खस चिच्चस, सोतरा मंजस केरस। ख़ने ख़ोंड़हा बआ लगी, आलर बआ लगनर, ए गुट्ठी ख़द्दी नेगचार मल मना गुट्ठी पद्दा नेका हूँ मल लड़कनर। अरे एवंदा लूरगर रहचर हरो भैरो। नाम इन्ना हुरमी चीजन मोधरा चिआ लगदत। एन्दरा नम्है गुसन बछरआ मल लगी, एकाने मनो, एन्देर मनो, एकाने नाम बछाबओत नम्है ख़ोंड़हन, नम्है नेगचारन एकाने बछाबओत। एन ओन्टा कत्था और बओन। जब सेंदरा कालियर, घोल कालियर, एकअम जतरा घोल अरका गे कालियर, ख़ोंड़हा कालियर, असन आलारिन एरर की चिन्हालियर का, एन्दरान एरर की चिन्हालियर? असन झंडा और बैराखिन एरर की, आ ख़ोंड़हन चिन्हालियर का, फलना पड़हा ता फलना पद्दा हिके। झंडा और बैराखिन एरर की। जे नम्है देश नू तिरंगा झंडा रई, अदिगे एवंदा मान और सम्मान रई, अवंदा आ पद्दा ता मान और सम्मान आ बैराख और झंडा नू रई। और अइय्यम आ पद्दा ता देवी देवता, होरमर गही कोहा छोटेर, होरमा जैतर गही भरसा और विश्वास रई। लेकिन इन्ना नाम जतरा सेंदरा लग्गिया पता दिम मल्ला, अक्कुन नाम एकीकृत नन्ना किसिम की सन नम्है सन झंडा गड़रकी रई, ई किसिम की झंडा नाम पद्दन ता झंडा नंबर की। इदिन हूँ नाम सिलागाईं पद्दा ती मान हुआ किया, कोको गड़सुर पद्दा नू जतरा लग्गाली चैल केरा, तो चिन्होर एकासे भैरो, ई ठीक रई तंगआ अड्डा नू, लेकिन अदिगे सम्मान और इज्जत नन्ना मनो का मल ननो। और मलता बिसु सेंदरा नीम कादर, नाम कादत। असन आलारिन एरर की चिन्हनर का झंडा बैराखिन एरर की चिन्हनर? नम्है घोड़ो और हाथी मंजा, जेतना नम्है चिन्हारी प्रतीक रई, तंगआ तंगआ अड्डा नू बिल्कुल अदी गही महाभारी महत्व रई, अदिन नमा अख़ना और बुझुरना गही जरूरत रई। इन्ना नाम इसन ख़ोंड़हा गही अगुवा बेसे मनदत, आद उक्कत रअदत, नमा चाड़ रई, एकदम जोंख़र और पेल्लारिन, नमा इबड़ा चीजन तेंगना गही, आरिन तिंगाबअना गही, ताकि नेला नम्है ख़ोंड़हा बछरो, नम्है नेग दस्तूर बछरो, मला होले एन्दरा हूँ मल बछरो। अक्कुन पाय एकासे चुरगरी, नैगा एकासे बदली मनी, आद हूँ पता मल्ला। एकअम एकअम पद्दा नू बअनर करे, तो 3 साल जोगले तो 3 साल अबड़ी फलना जुती, सुकरा जुती। अरे भैया, एन्ने मनी, एकदम 3 दिन गे चाला पच्चन चाला एंगन ओथरना चिअनर चाला टोंका नू। और अदी ख़ोख़ा ओन्दरनर अखड़ा नू। असली केर फिर ओन्टा खूँट मनी, आसिन हेअनर एन्ने। और नैगा चरबा, असन दस्तूर मनी, पाय चुरगी, तब कालर की आद बिद्दी आलारिन। एंगा एन नेखा गुसन एन खुसराजी रअदन मलकन, तब नीकिम खुसराजी रअनर तसन खेड्डन नोड़म चिअनर, मतलब आस नैगा नू उइया चिच्चस। एन्ने तो आद हूँ मल मना लगी, एकाने मनो। एंगा बअना एन्ने रई भइरो, बेड़ा अक्कुन अन्ने मल्ला, बेड़ा परिवर्तनशील मनी, बेड़ा बदलारी, अदी गही इज्जत सम्मान नन्ना चाही, बिल्कुल बदलारना चाही। लेकिन इवंदा नमा गे बदलारना मल्ला, का नम्है अस्तित्व नू, नम्है आदिवासियत नू, नम्है भाषा और संस्कृति नू, नमा गे खतरा पैदा मनो। एंगा लगी कि खतरा पैदा मंजा केरा। खतरा पैदा मंजा केरा। अदिन बछाबअना गही चाड़ रई। इन्ना पेल्लर जोंख़ारिन तेंगना गही चाड़ रई, जरूरत रई। और मलता नाम मल बछरोत, नम्है खोंड़हा मुंजरो कालो। नाम अज्जु नैज्जु। अक्कुन जोक भइयोर बआ लगनर, पाँचवीं अनुसूची, कस्टमरी लॉ, तो एन्दरा एन्दरा, अबड़ा ठीक रई, हुरमी ठीक रई। लेकिन भैया, निंग्है चीजन निंगा अख़ना मनो मला पहिले, पद्दा एकासे चलरई अदिन। पद्दा एकासे चलरई अदिन, नम्है पद्दा नू पूजा पाठ मनी, अबड़ी हकवा मनी पद्दा नू, मनी का मल मनी हकवा? और हर कुड़ी कुँड़ुख़र भर नन्नर का होरमा आलर पद्दन्तर नन्नर? होरमर गे बंद नन्ना रई, लेकिन अक्कुन बंद मल मना लगी। कुँड़ुख़र भर बंद ननोर, तो आ ख़ेख़ेल गही इज्जत मना लगी का बेइज्जत मना लगी? इन्ना एकसन एकसन नू एरा गे ईद हूँ ख़क्खरा लगी, नम्है मझी ता अख़ना का बलना ती जोंख़र पेल्लर बआ लगनर कि मला, ई नम्है जे ख़द्दी पूजा मना लगी, ख़ेख़ेल बेंजा मना लगी, आद नम्है कुँड़ुख़त गही भर हिके, औंगे कुँड़ुख़स गुया भर पूंपन ख़ेर्रा। तो नाम का गड़बड़ा लगदत। नम्है चीजन मनचर, अरा झुकचर, इज्जत नंजर, हर कुड़ी बंद मंजा केरा, हुरमी बंद मंजा केरा, चंदा बीरी हूँ चिच्चर, और नम्हर गे पूंप मंजो, काला की एड़पा नू मल खोसो, तब का पत्ता नम्है एसरा केरा। एसरा का मल एसरा? तो इबड़ा अनेक किसिम गही कत्था रई भइरो, इबड़ा चीज गे नमा गे और एकसानुम ओक्कना चाही, 2 दिन, 4 दिन, 2 महीना, 4 महीना नू ओक्कर की सेमिनार बेसे नन्ना चाही। काहे कि बअना का ढेर कत्था रई, इन्नी बाहर लकुन ढेर गहड़ी लगो तो नहीं फिर कच कच ना करो। बेड़ा कम मलकी, औंगे इबड़ा चीजन बिल्कुल एकदम नमा गे अख़ना गही चाड़ रई, ख़द्द ख़र्रन तेंगना गही चाड़ रई, नमन बछाबअना रई, नम्है ख़द्द ख़र्रन बछाबअना रई, नम्है कत्थन नमा कछनखरना रई, नम्है नेग जोगन अख़तअना रई, एकाने अक्कुन ता बेड़ा नू एन बआ लगदन, बेड़ा का बदलारा केरा, नाम कम से कम अक्कुन ख़द्दी अंड़सिया, अक्कुन ख़द्दी अंड़सिया, तो नम्है ख़द्दर चैतो जेठे डंडिन बल्ला लक्कानर। तो ओन महिना मला 2 दिन तो नाम अखड़ा नू जोंख़र पेल्लारिन ओथरा ओंगदत, नम्है मझी ओन्टा दुठो तिंगुर रअनर आरिन होअर की। और इन्द्रिम परब तिहार बरचा, ख़द्दी बरचा, करम बरचा, जतरा बरचा, एका जेठे हुरमी, आ बारी नाम एन्नेम ननोत, और अइय्यम ट्रेनिंग प्रशिक्षण किसिम गही मनो, तब तनी मना अख़ोर भइरो, मला तो इसन नाम जे बआ लगदत, ईद ओन्टा एन्देर बअना ची, नाम तनी मना हदत ख़ने बआ लगदत, ईद इदी गही नम्है पद्दा नू, नम्है ख़द्द ख़र्रा ना जोंख़र पेल्लर मइय्याँ एन्देर प्रभाव पड़ारई? कोई मतलब मल्ला, बउर बाचर, अरा जे नन्ना रई, आर नना लगनर। और ओन्टा चीज रई, बओन का मल बओन। अक्कुन इसन कत्था बरचकी रहचा, नम्है मझी डीजे बजा की, ख़द्दर बल्ला लक्कर रअनर। नेखय दोष हिके? नेखय दोष हिके? नम्है दोष हिके। अरा बलना चड्डे अदिन ख़क्खा लक्कर रअनर। नेखय डंडी, नेखय पंडी पाड़ा लक्कर रअनर, और हुरमी चीज बेड़ारा लगी। नम्है मझी पुतबेड़ा ती पैरी मन्ना गूटी हूँ अखड़ा नू बेचर रअनुम हूँ डंडी मल मुंजरा लगिया। तो डंडी नमा सन मल्ला का? आद बेड़ारा, लेकिन अदिन बेद्दना गही चाड़ रई, अदिन मेन बाल एकन कायदवा। औंगे भइरो, नमा गे ई जे पद्दा व्यवस्था नम्है रई, पड़हा व्यवस्था रई, ईद एसरा केरा, मुरझुरा केरा, इदिन फिर से नमा चिंतन मनन ननर की नमा बछाबअना गही चाड़ रई, होले एंगा लगी कि नम्है पड़हा बछरो। बेड़ा बेड़ा नमा उठना चाही, तेंगना चाही, बुझुरना चाही। तो इन्नन्ता उल्ला नू इन्दम बअर की कत्थन एन मुंजदन। दाय, होरमारिन जोहार।